Chini media person borok rok phaimani bagwi nokno khakchangma bai yapharo. Chwng tini press conference ni madhyame chwng sana naio, last 26 November o Delhi Talkatora Stadium o Sambidhan Suraksha Dibos palon khlaijakha. Sei onusare chwngno Tripura ni delegates rokno invite khlaijakha thangnani bagwi. Chwng Tripura Adivasi Congress ni sat jona badebo SC, ST, OBC ni representative rokbo borok altogether around 17 jona thangkha. Je ja pari ta jora twi chwng aro kokrok salailaikha. Chwng sat jona ST ni representative je thangmani. Aro moide ang Vice Chairman Chakra Debbarma tongo. Tei chini Vice Chairman Kali Mohan Jamatia tongo. Chini mangnwi General Secretary Chiling Reang, Mohan Reang tongo. Tei chini oroni PCC ni Secretary Indra Manik Jamatia. Hingkai chini executive member kaisa Rahim Debbarma. Chwng sat jona tongo. Hingkai chwng thangwi nai 25 tarikh no, 25 tarikh, 26 tarikh sai Talkatora o meeting ba. Chwng 25 tarikh no ahaino makna khibiya nai, aroni kolok kotor bai malainani bagwi nai chwng thanglailaikha, puila no chini ST ni je chairman Moge saheb, Shivaji Rao Moge, bo bai malailaikha, bo bai malaimani pore chwng sangothonik kok to chwng kok salaikhe no, obo sara the most important. Hingkai 125th amendment, jeno tini tabuk jotono kisa kisa kok salailaio, na? Hingkai abo sara ang chwng agini simi kok sajak, chini borok rok. O bolong ain, Forest Right Act mani, abo 2006 o Manmohan Singh pradhan mantri tongphuru je pass khlai kelakmani, abo abono twinai chwng ageno kok chapjak, abo jephuru mano chwng salailainai hwnwi abo bo salailaikha. Hwnkhe chini o 125th amendment, empowering the district council under sixth schedule, obono kaham khe bakhurubwinai sukhurubwi chwng salailaikha, ebong borok markheno chajakha, chwng borokni thani o kokno saimani bagwi. Ebong tabuk abo jehetu pending, Parliament o se pending tongmani ba, Rajya Sabha o, sorry, Lok Sabha o pending tongmani, Rajya Sabha o already bill pass wngwi thangkha abo, tabuk Lok Sabha o se pending. Hwnkhe Lok Sabha o jehetu chini MP rok kwbangma tongo, hingkai chini birodhi dol ni neta Rahul Gandhi bo Parliament o tongo hingkai, obo ekta advantage tongo. Obo sara bo borok chwngno sakha, India jot ni bibhinno party ni je leaders rok jara kha baksa khai yak bai yak romlai samung tanglainani promise khlaijak, kok rwlaijak, borok bo somorthon khlainai, chubachu rwlainai, o kokno salailainai Parliament o, Lok Sabha o, obo chini Moge sab salaikha, tei chwng oti sottor abo top level o discussion wnglainai, ebong abo Lok Sabha o obono pressure create khlainai, chiri mokhorok wnglainai, obo jate immediately pass wngnai. Tamo hwnba o 125th amendment obo sudu chini Tripura ni Sixth Schedule ADC ni khetre simi ya. Joto North East o Sixth Schedule tongmani, Assam o tongo, Meghalaya o tongo, Mizoram o tongo, oborok bo mane labhoban wngnai. Aboni bagwi naino jotono mililainai o kokno Lok Sabha o tisalainani bagwi kok rwlaikha borok. Ang kha khlaio tabuk to masing molni choli tongo. Bwskango 25 tarikh ni simi suru wngkha, hwnkhe o jorao, tini AICC ni meeting o kok kasamung hwnwi chwng kisa khobor mano, hwnkhe borok kubui no obo seriously khe nainai borok, Lok Sabha o jodi raise khlai tongkhe, chini poito tongo, kisa le effect wngnai ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe bolong ain, Forest Right Act, hwnkhe omo bo Congress Manmohan Singh sorkar ni amolo 2006 o pass khlaimani Forest Right Act 2006. Oboni purpose hwnkhe jara bolong elaka rogo tongo, borokni kunu kheto kwrwi, phiyaba bolongno borokni life, arono borok hukba khaba khwlainai chai tonglaijao, hwnkhe borokni mungwinai kunu jaga kwrwi. Othocho 70, 80 years, 100 years a bolong phano borok achaikha, a bolong phano chalai tonglai, hukba khwlainai, a bolong phano thwilai tonglaio. Borokno jodi kebo sorkarni protinidhi thangwi nai singwi kaham khai, norokni jaga bubo, nokni jagani kagoj phunuk di hinkhe borok phunugwi manjak bai. Borok khairok susu. Hakhai othocho chini ha, chini sason hwnwi chwng chini kok bai. Hai diba? Hwnkhe nini ha, nini sason khai hani to bubagra tongna nangnai bwle recorded document. Ha? Whether you have got any recorded document? Hwnkhe phunugwi se maliya. Hai diba? Hwnkhe mohai, osahai borok rokni bagwi naino, hamkraini bagwi naino Manmohan Singh khub kaham uansuknai, Forest Right Act pass khlaimani. Hwnkhe obo implement khlainani bagwi nai je process na khlainani thangkha, hwnkhe je khoroch rok nango, crores of money, crores of money Bamfront ni amolo rwjakha. Hwnkhe othocho chwng ang mokol bai thang nukha, Samono bai Kanchanpur bwkhak. O Forest Right Act jeta borokno patta rwkha, borokni lama, borokni jagano phunuknani bagwi nai khunta kaima rw ble, pakkani pila, musuk khunta hai takjak rok, lama bolong gana o khitarjak, motam sla hwnwi swngkhai, mo jaga bakmani abo khunta dwngna hwnkhe. Oro tangwi sla, kebo naiya hwnkhe khibi rwbai kha ta hwnkhe. Hakhai, that means borok saisu maiya ko, borokni jaga buko, hwnkhe nong patta da tong sla, mane patta phunugo kormo kaisa ration card hai. Hwnkhe nong jaga le bubo sla, hakhai polasa yang yang naharwi nai, bolong bwkhak, bolong kotorma hatai kotor saka bwkhak, yesi churi phunugo. Chwngno tehsildar phaimani, oro se nokni jaga hinwi phunugo. Hwnkhe so uncertain, markheno uncertain. Ang aboni bagwi nai khub khabo khakamo, jobo joli o mwnwi kothok bongjago. Chini kotorma kotorma bokhorok gwnang leader rok, ha, je chini ha, chini sason, puila jati ulo party hwnai rok, borok biyang kwmakha o kokno tang uansukya. Only holding patta is not enough. You must identify the land. Which land? According to the records of the patta. Jani na, saisu maiya. Hakhai aboni bagwi naino chwng markheno kha nangwi naino chwng Delhi o koto koto bokhorok, koto koto chini neta rok, Congress ni neta rok no o kok no baina bai kheno chwng sakha, borok markheno uanama chwngchakjakha. Hwnkhe oino state rogo sobi oro simiya bole. Hai diba bolongo tongnai rok, Madhya Pradesh rok tongo, Uttar Pradesh rogo tongo. Hai bongna aro to motamuti kisale wngkha bole, 60% phano wngkha. Hwnkhe ang sakha chini oro bo wngkha, sudhu patta simi rwkha. Patta simi kormo kaisa ration rwkha, kintu hereafter borokno patta holder rokno jodi swngkhe je nokni a patta onusari bo jaga slai nini abo khe bo sai maya. Hwnkhe abo markheno uanama singcha khabo khairok susu, hwnkhe chwng tabuk bo, tabuk bo chwng chini ha-o o obostai tongo. Aboni bagwi nai ang tini chini Adivasi Congress ni torok hoite obo markheno sensitive, markheno important issue. Obo hadi chwng jotono pal baksa milinai chirikhok kaham khai mo, kha khlaio, mo markheno samungo nangna nangwi ta. Huda o ja lama lama simi puila jati ulo party, chini ha, chini right hwnwi yai tongthai wnglak. Norok, norok media rokno ang request khlaio, kuno dino jora man thangkhai, o bolong elaka, Gondasora, Samonu, Kanchanpur, o elaka o thangdi. Ang samani hai, norok kisa verify khlai nai naidi, norok exactly ahaino nugano, kormo ration card hai kaisa patta boi manano, borokno jodi norok interview na khangkhai, nini o patta onusare bubu slai ni jaga hakai sai maya. Hingke tam lab hingke sla, patta ri tam lab dong khaba wngya ble, hakai ani kok khe tabuk chwng jotono, jotono, media wngthung, abo kuno party sati sudo se hwriya, joto mililai no, o jaga proper identification mona nangnai. Nwng haino bolong hatai phunuk phunuk khe, yesi surui phunugo, oi to tomar jaga, hwnwi simi hingke wngla. Hai diba? Kaje obo markhe important issue. Chwng Delhi o chini top level ni high command leader rok no kok sakha. Borok markheno wana masing chakjakha. Ebong chwngno kok rwkha. Oti sottor we'll sit together and finalize. Abo baikhe, baikhe move khlai lainai. Baikhe andolon mukhi wng lainai. Obono execute khlai lainai, implement khlai lainai bagwi government upore pressure create khlai lainai. Obo borok kok rwkha borok. Hwnkhe chwng o chini o message no sudhu chini ST cell ni chairman, SC cell ni chairman simiya. Jaga jaga ni all over India ni various type of leader rok phaikha bole, various community ni MP, MLA, ha, borok bai bo chwng malai laikha, kok salaikha, borok bo chini o goti no, chini o kok no khwnai na khairokjakha markheno. Hakai borok bo sao, jephuru norok ni moni bagwi nai lama ongkhorna nang hankhai, chwngno bo sadi chwng bo ongkhorani. Matkhe mat, oro bo ongkhorna nang hankhai chwng ongkhorani, chwng aboni bagwi nai kuno ongkhorla, aboni bagwi chwng markheno. Delhi o thangmani kha tongthok kha. O problem no agini simi sakha khe, most probably abo teibo dati simi khamu hwnwi da. Hai khe, anyway, beginning is always best. Chwng agi bo sai manjak jaliya, sanani lama bo mai jaya ba. Sama man, lama mankha, sakha se. Hwnkhe tabuk chwng kha khlaio, obo kotorrokni khunju khlaikha, bongni khao hapkha, hwnkhe borok chini thangnani lama rw tubunani bagwi borok chwngno chubao hwnwi. Hwnkhe o kok thaisa thaini saino ang mwthakha, hambai.